Pă minh 'măng dơ̆ng pinh lu bơ̆n mă khul hơri na bơ̆n đei jơ̆ng hơwei jơjê̆ kiơ. Hơdrô̆ na giĕng hơnăp nâu đĕch lê̆ kơ mĕ 'bă sư. Bơ̆n hơwei mă 'bar mă pêng hơwei bơih. Gơh lu bơ̆n 'nâu kư̆m đei lei lăi. Yua kơ năr 'nâu ưh kơ năr pơh na bơngai năm kŭm tŏ sĕt đĕch. Jơ 'nâu pinh roi tơbăt kơ đĭ đăng lu bơ̆n mă đei truh tơ âu. Đơ̆ng 'nguaih dah tơ lăm bơ̆n 'nâu, lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n 'nâu tơm, lăm jơ bơ̆n hơkŭm. Na inh pinh puăn hơgrop wă kong lăm jơ 'nâu pinh mơ̆t. Pinh đĭ đăng bơ̆n iung, bơ̆n sơng iŏk puăn hơgrop wă đei kong lăm jơ sơ̆ 'nâu. Mĕ 'bă kư̆m đei hơwei lăng kiơ̆ kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n đa. Pinh bơ̆n iung mă ha. Pinh bơ̆n iung mă. Mĕ 'bă kư̆m đei dơ̆ng gah rŏng nơ̆ng lăng kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n. Sư gah yơ nơ̆ng bơ̆n dơ̆ng gah ei. Blŭng a inh pinh kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei wei lăng tơdrong arih bơ̆n lăm minh năr 'nâu đơ̆ng pơgê hei truh kơ jơ sơ̆ 'nâu kư̆m wei liĕm kâu. Kuh kơ 'bok bơtho kư̆m đei 'măn jơ tơdrong bơ̆n hơkŭm lăm sơ̆ 'nâu. Kuh kơ thầy, kră hnam yang lăm hnam hơkŭm, kră hnam yang lăm pơlei, kuh kơ puăn tơm hnam dơnŏ. Kuh kơ đĭ đăng lu bơ̆n đei truh tơ hnam kŭm kuh kơ 'Bok Kei-Dei 'nâu yua kơ puăn hơgrop 'nâu wă pơkong pơkeh sư lăm jơ 'nâu. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ tơdrong arih kiơ̆ kơ khul bơngai lui đei nhoi, đei hiơ̆k, đei tơtăm đơ̆ng blŭng a mơnuh truh kơ hơkơ̆t na lăm năr 'nâu bơ̆n hơkŭm hơdai 'nâu yua kơ wă pơkong pơkeh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong pơkong 'nâu kư̆m đei tơdrong juăt, khul bơngai lui kư̆m đei tơdrong juăt lăm teh đak. Lu mă puăn hơgrop 'nâu tơdrong 'mêm, hơdrol hloh 'mêm 'Bok Kei-Dei, chu 'Bok Kei-Dei, hơdruh dah tơdăm 'mêm băl chu. Sư wă kơdih ưh kơ trŏ khan khul bơngai lui rơih ăn chă ăn, mĕ 'bă rơih ăn chă ăn, ưh ôh. Sư lăp đon wă jing hnam dơnŏ tơ hơnăp. Đơ̆ng noh dơ̆ng lăm hnam dơnŏ wă khan mĕ 'bă kư̆m drơ̆ng. Thoi jơ mă bơ̆n hơkơ̆t drơ̆ng chu, wă khan chu kiơ̆ kon lơ̆p dah wă pơjing hnam dơnŏ tơ hơnăp, đơ̆ng noh kư̆m chu kiơ̆ khul bơngai lui đei pơjing. Thoi kơ lăm jơ 'nâu tơdrong bơ̆n hơkŭm pơkong 'nâu kư̆m ưh sĭ dơ̆ng 'bơ̆t dŏ đĕch ôh, kư̆m đei khul bơngai lui, nơ̆r Yuăn krao khan hội thánh. Noh ưh trŏ khan mục sư đĕch, dah thầy, dah kră hnam yang, noh khan khul bơngai lui. Nơ̆r Bahnar bơ̆n tơblang khan khul bơngai lui, nơ̆r Yuăn krao khan hội thánh. Lăng lu sư noh kư̆m dai kiơ̆ kơ bơ̆n 'bôh gah 'nguaih chu nơ̆r pơkă truh kơ lăm năr 'nâu kư̆m gơh drơ̆ng ăn pơkong. Na lăm teh đak drơ̆ng noh lăm puăn hơgrop noh. Tơdah khan ô đei minh 'nu bơngai hơwen hơwo rŏ lăng khul bơngai lui dah teh đak kư̆m ưh pơ̆n ôh. Dah bơngai wơnh kư̆m ưh pơ̆n ôh. Mă lei bơ̆n khan bơngai hmă, tơdrong arih bơ̆n hmă. Đơ̆ng noh dơ̆ng hơnăm kư̆m tôm. Na dang ei bơ̆n 'bôh 'mơ̆i lơ lơ bơngai kư̆m lơ lơ hơdrĕch. Tơdrong bơ̆n pơjing hnam dơnŏ mă khan ưh kơ tôm hơnăm lăm teh đak, sư kư̆m dai găn tơdrong mă ưh kơ tôm hơnăm, rŏ lăng bơ̆n kư̆m dai băt bơih hơnat lơ lơ tơdrong. Klih thoi noh lăm jơ sơ̆ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei chông nhăk đĭ đăng kơ lu bơ̆n, mă khan ưh kơ tôm đĭ khul bơngai lui bơ̆n 'nhŏng oh, kư̆m 'nhŏng oh jê̆ ataih, kư̆m lăm pơlei bơ̆n đei hơkŭm hơdai lăm jơ 'nâu wă pơkong pơkeh kơ puăn hơgrop 'nâu. Na lăm jơ bơ̆n hơkŭm kư̆m đei tơdrong tơdă wă ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei đơ̆ng blŭng a truh kơ keh đang kơnh. Na inh pinh đŏk tơdrong tơdă 'nâu wă kơ lu bơngai mă đei tơdrong jang bơ̆n hơmet hơnih bơ̆n, hơmet tơdrong bơ̆n, nơ̆r Yuăn krao khan chuẩn bị tinh thần bơ̆n lăm jơ phŭt tŏ sĕt 'nâu wă kơ bơ̆n năm kiơ̆ trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Blŭng a bơ̆n hơri hơdai bai kơsô̆ 12. Kơ̆l bai khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong hơri noh krao khan pơih jơ hơkŭm kơnh 'bok bơtho Uyên. Đơ̆ng rŏng kơ krao khan pơih jơ hơkŭm noh đei tơdrong hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei dơ̆ng. Tơdrong hiôk chơt kơ ŭnh op 'nao. Hơdruh tơdăm lăm hnam hơkŭm Plei Bơdôr. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong hơri noh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Êphêsô chăl 5 trong 21 truh tơ 33, thầy Blŭp. Bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei, mục sư Nhân, mục sư nhiệm chức Nhân, krao 'bok bơtho Nhân nè. Pinh tơdrong mơnat đei bơngai sư hlôh nơ̆r 'nĕ sư pha ra, ră mă lei inh kư̆ khan thoi 'nĕ. Krao khan 'bok bơtho Nhân dah 'bok bơtho Uyên, đei bơngai sư tơblang nơ̆r 'nĕ kơnh sư oei pha ra, oei bơ̆n juăt wă thoi 'nĕ. Inh pinh jê̆ tơbăt ăn kơ bơ̆n lei 'bok bơtho Uyên, 'bok bơtho Nhân. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong bơtho noh hơri dơ̆ng. Kơ̆l bai khan chơt hiôk pơkong, druh dăm lăm hnam hơkŭm 'Bok Kei-Dei. Mơ̆t lăm tơdrong pơkong 'bok bơtho Uyên. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong pơkong noh kư̆m đei tơdrong kat pŭn hiôk. 'Nâu pinh tơdrong mơnat, rŏ lăng bơ̆n kư̆m dai băt mơ̆n bơih, ră mă lei inh tơ'blŏk dơ̆ng. Mưh bơ̆n hơkŭm tơ hnam hơkŭm noh ưh kơ gơh khan wă hơnih hơkŭm hơyơ, buăl juăt hơyơ wă, bơ̆n pơma kiơ̆ kơ Yuăn khan tặng quà 'nĕ, bơ̆n gô 'mơ̆i, gô năr hơyơ mă đei et sa tơ lăm pơlei noh. Tơdah minh hơgrop noh kơnh nhôn bơ̆n gơh mơnuh iŏk, đơ̆ng 'bar hơgrop năm tơ kơpơ̆ng ưh kơ gơh ôh. Kư̆ roi tơbăt kơ bơ̆n thoi 'nĕ, lăm jơ 'nâu kư̆m đei mơ̆n kơ lăm hnam akŭm tang măt noh bre mih Lui hăm Nhih. Na lăm nơ̆r bơnê, pinh noh 'bok Klui. Bơ̆n wă pơtôch lăm jơ hơkŭm noh, bơ̆n krao khan dai kiơ̆ kơ Kră Yang Yêsu bơtho. Bơ̆n hơri Haleluya. Krao khan hơkat pŭn hiôk kơnh 'bok bơtho Uyên. Na lăm jơ 'nâu bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon, bơ̆n hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, bai kơsô̆ 12, kơ̆l bai kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, pinh đĭ đăng bơ̆n iung. Pinh đĭ lu bơ̆n iung. Bơ̆n hơri trong 1, trong 2 kơ bơ̆n mơ̆ng brŏ re, mă bơ̆n hơri trong 3. Bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon hăm 'bok bơtho Uyên krao khan pơih jơ akŭm. Kră Yang, tơ hơnăp Ih jơ 'nâu, nhen mơ̆t lăm jơhngơ̆m kŭh Ih, nhen wă đei tơdrong ăn kơ păng tơdrong hơdruh tơdăm. Wai sư jing bơngai hăm đei jăp jang tơl ei mă ưh kơ jing. Bơ̆n băt ôh tơyang, wai lu tơl bơ̆n. Dah ưh kơ đei ih tôm tơdrong jang luăn, dah ih kơ 'nâu ưh kơ đei wă kơ ôh. Wai bơ̆n tơl jang jang mă ih jô̆ jang luăn, tơdrong bơ̆n kuh jang 'nâu, tơdrong bơ̆n kuh ih, ôh ih băt, tơdrong kuh băt dah ih tôm tơdrong jang luăn. Jơ 'nâu bơ̆n pơtrơp lăm jơ bơ̆n kŭm dơ̆ng. Bơ̆n pơih hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Êphêsô chăl 5, trong 21 truh tơ 33. Pinh thầy Blŭp tŏk tơ âu đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, wă kơ đĭ đăng bơ̆n iung, bơ̆n mơ̆ng hơdai. Pinh lu puăn grop jơ 'nâu kư̆m dai wang iung mơ̆n. Thoi bơngai wei lăng jơ sư đŏk bơ̆n hơnih nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơih đơ̆ng lăm hla ar Êphêsô chăl 5 đơ̆ng trong 21 truh 33. Bơ̆n pơih 'bôh bơih bơ̆n kiơ̆ hnhoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đŏk plih kơ bơ̆n, bơ̆n mơ̆ng hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n athei chu băl yua kơ bơ̆n bơngai lui kơ Yêsu Krist. Lu bơngai pơm hơkăn, dang ei iĕm lui bơih kơ Yêsu Krist, iĕm athei chu yom kơ klo iĕm, gô mơ̆ng kơ sư pơgơ̆r. Yua kơ klo iĕm sư trŏ kơ pơgơ̆r iĕm kư̆m thoi Yêsu Krist pơgơ̆r lu bơngai lui kơ Sư. Yêsu Krist Sư ăn akâu Sư kơdih pơklaih lu bơngai lui kơ Sư, na lu bơngai pơm hơkăn iĕm athei chu yom kơ klo iĕm pơgơ̆r lăm tôm tơdrong, thoi lu bơ̆n bơngai lui chu yom kơ Yêsu Krist. Lu bơngai pơm klo kư̆m lei lăi athei băt 'mêm kơ hơkăn sư kơdih, thoi Yêsu 'mêm kơ bơ̆n bơngai lui, bơ̆n apinh mơnat. Lu bơngai pơm klo kư̆m lei lăi athei băt 'mêm kơ hơkăn sư kơdih, thoi Yêsu 'mêm kơ bơ̆n bơngai lui kơ Sư, năm ăn akâu Sư kơdih lôch tang bơ̆n, wă kơ bơ̆n rơgoh đĭ kơ dôm tơdrong yoch. Na pơyơ̆r bơ̆n ăn kơ Ƀok Kei-Dei wei lăng. Yua kơ bơ̆n lui kơ nơ̆r Sư bơtho truh tơ bơ̆n, iŏk ƀatem tơmôch akâu bơ̆n tơ lăm đak, dang wă khan tơhoch tŭk tơdrong mơgrĭ bơih iŏk tơdrong rơgoh. Sư pơm thoi noh wă kơ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt gơh oei hơdai hăm Sư. Bơ̆n thoi bơngai pơm hơkăn mă 'mêm kơ klo sư. Na sư hrŭk hơbĕn ao rơgoh 'lơ̆ng ling lang wă kơ klo sư lăp đon. Lu bơngai pơm klo athei 'mêm kơ hơkăn sư yua kơ bre sư jing minh sĕch minh akar bơih. Bơngai bu 'mêm kơ hơkăn sư thoi noh, bơngai noh 'mêm kơ akâu sư kơdih thoi noh mơ̆n. Ưh kơ đei bu khan ưh kơ 'mêm kơ akâu sư kơdih ôh. Đĭ đăng bơngai tă 'mêm kơ akâu sư kơdih ngăl. Thoi noh na bơ̆n băt kơ 'me sa akâu bơ̆n kơdih, băt kơ wei lăng akâu bơ̆n kơdih. Thoi Yêsu Krist wei lăng bơ̆n bơngai lui kơ Sư. Na lu bơ̆n âu bơih dang akâu akar Yêsu Krist. Tơdrong noh thoi đe chih khan lê̆ lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei sơ̆ thoi âu: Bơngai pơm klo, pơm hơkăn aklah đơ̆ng mĕ ƀă sư kơdih, na oei hơdai bre sư jing minh sĕch minh akar. Ƀok Kei-Dei tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong noh kăl tơpă. Tơdrong noh wă khan Yêsu Krist hăm lu bơngai lui kơ Sư dang lĕ kơ minh sĕch minh akar bơih. Thoi noh na lu bơngai pơm klo athei 'mêm kơ hơkăn sư thoi noh tơpă. Thoi sư 'mêm akâu sư kơdih, na lu bơngai pơm hơkăn kư̆m lei lăi athei 'mêm mơnat hăm chu yom kơ klo sư pơgơ̆r lăm tôm tơdrong. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Apinh ƀok bơtho Nhân tŏk tơ anih bơtho. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơnê kơ puăn hơgrop đei pơm kiơ̆ dôm tơdrong mă Ƀok Kei-Dei đei pơkă kơ lu bơ̆n. Lăm jơ 'nâu kơplah bơ̆n dơ̆ng bơ̆n đŏk hơdai yă ƀar 'măng, đei bơngai sư pơklep tơ hơnăp bơ̆n. Lei bơ̆n đŏk hơdai yă ƀar 'măng trong 21 noh. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Bơ̆n athei chu băl yua kơ bơ̆n bơngai lui kơ Yêsu Krist. Pă minh 'măng. Bơ̆n athei chu băl yua kơ bơ̆n bơngai lui kơ Yêsu Krist. Apinh đĭ đăng lu bơ̆n hơoei. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Bơnê kơ đei puăn hơgrop đei pơm kiơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n đei kơtơ̆ng đei bơngai đŏk bơ̆n lăm Êphêsô chăl 5 đơ̆ng trong 21 truh tơ 33. Sư pơma pơkă ăn kơ lu bơ̆n tơdrong hơrih bơ̆n. Lei na wă kơ bơ̆n đei tơdrong mă chu băl, đei tơdrong 'mêm mơnat dih băl. 'Nâu mă kăl dêh kơ tơdrong hơrih lăm hnam tơnŏ bơ̆n. Lei na bơ̆n gơnang kơ Ƀok Kei-Dei wă kơ Ƀok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk lu bơ̆n. Lei tơdrong hơrih lu iĕm đơ̆ng jơ 'nâu iĕm jing hnam tơnŏ bơih, bơ̆n pơjing hnam tơnŏ bơ̆n kăl kơ đei tơdrong hơrih chu băl. Lei dah bơ̆n ưh kơ chu băl, hnam tơnŏ bơ̆n gô pơchah pơchek. Lei bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei wă kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm. Lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei Sư pơma pơkă ăn kơ lu bơ̆n, bơ̆n kơtơ̆ng đei bơngai đŏk bơ̆n đơ̆ng trong 21 truh tơ 33. Bơ̆n kơtơ̆ng, phŏ đei lơ bơngai sư kư̆m bơtho ăn kơ lu bơ̆n bơih. Lei lăm jơ 'nâu kơdih kâu kư̆m đei lăng hơmet, lei wă kơ bơ̆n kăl kơ hơdai băl, lei bơ̆n kơtơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei Sư pơma kơ bơ̆n, kăl kơ bơ̆n hơrih pơm kiơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei wă kơ Ƀok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, kiơ̆ kơdih kâu khan hnam tơnŏ kăl kơ hơrih chu băl. Đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n pơjing hnam tơnŏ, lei phŏ bơ̆n oei druh dăm bơ̆n 'mêm băl dêh. Bơ̆n kơtơ̆ng đei bơngai sư hơmon kơ lu bơ̆n khan, kơplah sư oei druh dăm, sư hao tơwang tŏk tơngơ̆. Đei minh 'nu khan, âu lap bĕ jur, huay, sư bình thường thôi. Bơ̆n ƀôh tơdrong hơrih sư wă khan truh kơ sư kră bơih wă chơ dơ̆ng, âu jơhngơ̆m 'nhŏng liơ, đơ̆ng jơhngơ̆m pua. Phŏ sư chrih năm tơ kră bơih, bơ̆n đei lơ tơdrong. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n ƀôh đăl kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n, bơ̆n kăl kơ hơrih chu băl. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei thoi bơ̆n đŏk, bơ̆n athei chu băl yua kơ bơ̆n bơngai lui kơ Yêsu Krist. 'Nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei wă kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm puăn hơgrop 'nâu hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n kơtơ̆ng mơ̆ng hơdai lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma kơ lu bơ̆n. Lăm jơ 'nâu kiơ̆ kơ inh đei hơmet đei ƀar tơdrong. Mă minh hnam tơnŏ hơrih chu băl yua kơ đei Kră Yang pơgơ̆r. Mă ƀar noh hnam tơnŏ hơrih chu băl kơnăl kơ Kră Yang ăn đei tơdrong pŭn hiôk ling lang. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm jơ 'nâu, chĕng bơ̆n pơjing hnam tơnŏ wă kơ bơ̆n hơrih chu băl, bơ̆n đei Kră Yang pơgơ̆r bơ̆n. Sư chih kơ bơ̆n yua kơ bơ̆n bơngai lui bơih, lui kơ Yêsu Krist, bơ̆n athei chu băl yua kơ bơ̆n bơngai lui kơ Yêsu Krist. 'Nâu mă kăl dêh kơ lăm hnam tơnŏ bơ̆n, bơ̆n pơjing, bơ̆n kăl kơ đei Kră Yang pơgơ̆r bơ̆n. Lei dah ei bơ̆n ƀôh đei lơ bơngai, dah bơ̆n ưh kơ lui, bơ̆n ưh kơ chu băl, bơ̆n ƀôh lăm hnam tơnŏ sư jing ưh kơ đei layơ Kră Yang pơgơ̆r. Tơdrong kơnê̆ pơgơ̆r pơm kơ lu sư jing roi ataih đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Lei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, mă lei lu iĕm hơrih băt pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu bơ̆n băt kơ đei Kră Yang pơgơ̆r 'nâu đei pêng tơdrong. Minh 'nâu đei Kră Yang pơgơ̆r lăm hnam tơnŏ bơ̆n lăng gĭt băl. Chĕng lăng tơdrong hơrih bơ̆n noh bơ̆n lăng klo nhen kăn, kăn nhen klo, bơ̆n lăng gĭt băl. Phŏ lu mơnah sư ưh kơ gĭt, gĭt kơ klo gơ̆p dah gĭt kăn gơ̆p. Lei noh tơdrong kơnê̆. Lei noh bơ̆n lăm hnam tơnŏ bơ̆n pơjing mă ưh trŏ khan 'Bok Kei-Dei pơgơ̆p bơ̆n bơih, bơ̆n lăng gĭt băl. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n athei chu băl, bơ̆n athei 'mêm băl. 'Nâu mă kăl dêh kơ tơdrong hơrih bơ̆n. Bơ̆n 'bôh chih kơ bơ̆n lăm Tơdrong Pơđơ̆k, chăl 30, trong 10 truh kơ trong 12. Sư khan bơngai bu chă đei hơkăn iĕm dim gơh găt, bơngai drŏ-kăn thoi noh gĭt hloh kơ jơmŏng, klo sư đei jơhngơ̆m 'lơ̆ng hơđơ̆ng kơ sư. Bơngai drŏ-kăn thoi noh ưh kơ đei kơ'bah kiơ. Lăm chăl hơrih sư iĕm dim, thim ăn kơ klo sư gơh đei yua ưh kơ pơrăm. Bơ̆n lăng tơdrong mă gĭt băl, lei bơ̆n ưh kơ đei wă pơrăm băl ôh. Bơ̆n lăng wă khan gĭt hloh kơ jơmŏng, gĭt hloh kơ wang. Lei noh bơ̆n wă pơjing hnam tơnŏ ưh trŏ khan thoi minh 'nu bơngai khan, iŏk kơ 'nhŏm noh gơ̆p dah đei hơkăn, bơ̆n dah kư̆m mă đei hơkăn đĕch. Lei noh bơ̆n lăng hăm gĭt băl ưh? Noh tơdrong mă kơnê̆ ưh kơ 'lơ̆ng ôh. Lei bơ̆n lăng lăm hnam tơnŏ bơ̆n kăl kơ gĭt băl. Lăng noh hloh kơ jơmŏng, hloh kơ hu. Lei mưh bơ̆n băt kơ iĕm dim gơh găt, lei bơ̆n băt sư gô thim ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m jang sa kư̆m chơt hiôk. Mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n thoi noh. Lei mă đĭ đăng lu bơ̆n, tơdrong hơrih bơ̆n. Tơdah bơ̆n jang sa ôh lăm hnam tơnŏ bơ̆n, bơ̆n lăng gĭt băl. Lei pơm kơ bơ̆n hiôk dêh, bơ̆n pơma dơnuh rơngơp ngăl. Ưh kơ đei khan mah tŏk băl kơ bu bu ôh. 'Nâu mă kăl dêh kơ lu bơ̆n, bơ̆n lăng gĭt. Lei na gô ăn bơ̆n đei tơdrong yua kơ bơ̆n. Hnam tơnŏ mưh bơ̆n đei tơdrong thoi noh bơ̆n lăng gĭt gơh đei yua. Yua ăn kơ lu bơ̆n. Lei bơ̆n ưh kơ đei wă pơrăm băl ôh lăm hnam tơnŏ. Lei bơ̆n gơnang kơ 'Bok Kei-Dei wă tơgŭm iĕm. Lei iĕm đơ̆ng bơ̆n druh dăm noh bơ̆n lăng gĭt dêh. Bơ̆n lăng wă khan bơ̆n lăng 'mêm băl, lăng jơ̆ trŏ kơ ŭnh om bơ̆n, bơ̆n lăng 'mêm gô truh tơ kră kơnh bơ̆n 'bôh băt. Lei na bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm wă khan lu iĕm noh lăng đơ̆ng mă wă pơjing hnam tơnŏ noh mă truh tơ 'lŏ kră bơ̆n chĕng, bơ̆n kăl kơ lăng gĭt băl lăm hnam tơnŏ. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm lu iĕm. Lei mă 'bar 'nâu, bơ̆n đei Kră Yang pơgơ̆r lăm hnam tơnŏ bơ̆n chu yom 'mêm băl. Thoi đei bơngai đŏk kơ bơ̆n, bơ̆n kăl kơ chu yom băl. Hơrih chu yom 'mêm băl. Bu wơh bu âu chu băl. Bơ̆n lăng 'mêm mơnat băl. Lei lăm hnam tơnŏ bơ̆n kăl kơ 'mêm mơnat băl tơdrong hơrih bơ̆n. Lei noh tơdrong mă kăl dêh kơ lu bơ̆n. Tơpă nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư pơma kơ bơ̆n lăm Kôlôse chăl 3 trong 18, 19. Sư khan lu bơngai drŏ-kăn, iĕm athei chu yom kơ klo iĕm pơgơ̆r yua kơ iĕm lui bơih kơ Kră Yang Yêsu Krist. Ơ lu bơngai drŏ-nglo, iĕm athei băt 'mêm kơ hơkăn iĕm, 'nĕ kơ hơwĕng kơ sư. Bơ̆n 'bôh lu bơngai drŏ-kăn noh sư thoi yơ, athei chu yom kơ klo sư. Lu bơngai drŏ-nglo noh athei 'mêm kơ hơkăn sư, 'nĕ kơ hơwĕng. Lei bơ̆n dah ei phŏ 'bôh hui bơngai thoi noh. Phŏ lu bơngai ưh kơ lui sư yua tơdrô. Lei phŏ đei suai kiơ, phŏ đei tơdrong hơwĕng lăm hnam tơnŏ. Lei na bơ̆n gơnang kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n chĕng lăm hnam Lei na bơ̆n gơnang kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n chĕng lăm hnam tơnŏ bơ̆n kăl kơ chu yom hăm 'mêm băl. Ô bơngai drŏ-kăn kăl kơ chu yom. Ô bơngai drŏ-nglo athei 'mêm kơ hơkăn. Ô năr drŏ-kăn gleh pơmat, lei bơ̆n kăl kơ 'mêm. Lei phŏ đei bơngai drŏ-nglo kơplah bơ̆n wei choh sơ̆. Sư bơngai drŏ-nglo noh sư pran 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư. Lei na drŏ-kăn noh sư tơjang băl, sư kơ kĕ ôh. Lei sư hil kơ hnam tơnŏ, sư hil kơ bơngai drŏ-kăn noh, hơkăn sư noh athei choh jrŭ rok sư noh. Lei bơ̆n chĕng noh hăm trŏ kơ 'mêm ưh? Noh wă khan wă kơ lĕ lăi sư. Lei bơ̆n chĕng na 'Bok Kei-Dei pơjing bơ̆n ưh kơ lĕ lăi ôh. Lei na 'Bok Kei-Dei iŏk tĭng jơmir bơ̆n. Wă khan dah 'Bok Kei-Dei iŏk tĭng kơ̆l bơ̆n, bơ̆n hăm drŏ-kăn kư̆m lĕ lăi đĕch. Ưh kơ đei phara kiơ ôh. Lei na 'Bok Kei-Dei iŏk tĭng jơmir wă khan tơbŏk, wă kơ bơ̆n chu yom băl, 'mêm băl noh. Lei na phŏ drŏ-kăn sư tơrăn hloh kơ drŏ-nglo 'biơ̆. 'Bok Kei-Dei pơjing drŏ-nglo, lei na sư pran kơ drŏ-kăn. Lei na athei băt 'mêm kơ hơkăn sư. Drŏ-kăn noh athei băt chu yom kơ klo sư. 'Nâu mă kăl kơ lu bơ̆n wă kơ bơ̆n đei tơdrong thoi noh. Lei mă pêng noh bơ̆n đei Kră Yang pơgơ̆r lăm hnam tơnŏ bơ̆n jing minh jơhngơ̆m minh đon. Chĕng tơdrong hơrih bơ̆n jang kiơ pơm kiơ bơ̆n kăl kơ minh jơhngơ̆m minh đon, lei gơh jing. Lei dah bơ̆n ưh kơ minh jơhngơ̆m đon, tơdrong jang bơ̆n kư̆m ưh kơ jing ôh. Phŏ bơ̆n năm tơ yơ biŏng, ô drŏ-kăn dah biŏng, drŏ-nglo dah biŏng, bơ̆n ưh kơ tơroi băl. Lei tơdrong jang bơ̆n noh bơ̆n hăm trŏ kơ bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon? Lei jing bơ̆n ưh kơ đei minh jơhngơ̆m minh đon. Phŏ đei hnam tơnŏ sư thoi âu. Sư iŏk jên Yuăn ưh kơ roi kơ hnam tơnŏ. Kơ iŏk iŏk. Gô noh truh kơ bơyan cà phê lơ Yuăn năm apinh. Apinh đơ̆ng kiơ khan klo ai iŏk. Lei na hnam tơnŏ ưh kơ băt, hnam tơnŏ ưh kơ hiôk bơih. Lei noh hăm minh jơhngơ̆m minh đon? Lei bơ̆n kăl kơ bơ̆n wă pơjing tơ iung kiơ bơ̆n athei roi băl. Ô hmao hơdai băl. Ô wă iŏk jên 'nâu, wă pơjing pơm 'nâu, jang 'nâu. Lei noh trŏ kơ bơ̆n minh jơhngơ̆m minh đon, tơdrong hơrih lu bơ̆n. Lăm hnam tơnŏ bơ̆n, bơ̆n jang sa pơm kiơ noh, bơ̆n athei roi tơbăt băl. Noh mă trŏ kơ bơ̆n kăl kơ chu băl lăm hnam tơnŏ noh sư thoi noh. Kăl kơ minh jơhngơ̆m đon hơdai băl. Pă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n thoi lăm Pêtrôs mă mônh chăl 3 trong 8: Đơ̆ng âu tơ hơnăp đĭ đăng kơ bơ̆n athei pơgơ̆p băl minh jơhngơ̆m minh đon, băt 'mêm mơnat dih băl, iŏk jơhngơ̆m đon dim hơlăng băl, 'nĕ pơang băl. Lei tơdrong hơrih bơ̆n noh bơ̆n kăl kơ 'mêm băl. Tơdrong hơrih bơ̆n noh kăl kơ chu yom băl. Lei bơ̆n athei iŏk tơdrong mă iĕm dim, gơh găt, băt 'mêm băl, 'nĕ kơ pơang băl. Lei phŏ đei hnam tơnŏ kơnh sư đei tơdrong pơang băl. Tơgia bơ̆n oei hơdruh tơdăm dah ei bơ̆n kơ băt. Gô truh tơ kră phŏ bơ̆n pơjuă băl, pơjăm băl lăm hnam tơnŏ bơ̆n. Noh bơih tơdrong mă pơang bơ̆n. Ô, chŭn mir ei lăm dôm âu, chŭn mir inh dôm âu, inh lơ hloh kơ ei. Noh bơih bơ̆n pơang. Lei bơ̆n năp 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă thoi noh. Kăl kơ minh jơhngơ̆m minh đon. Âu bu đei bơ̆n gơh jang sa. Dah bu hoh kơ đei noh bơ̆n gơh 'mêm băl, gơh tơgŭm băl. Lăm hnam tơnŏ bơ̆n, lei bơ̆n huay kơ pơang băl, huay kơ pơjăm pơjuă băl. Noh bơih jing bơ̆n jang kiơ pơm kiơ bơ̆n kăl kơ pôm jơhngơ̆m đon. Apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm bơ̆n, bơ̆n đei tơ̆ng mơ̆ng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đei Kră Yang, bơ̆n băt kơ Kră Yang gơh tơgŭm bơ̆n, bơ̆n lăng wă khan bơ̆n gĭt băl, bơ̆n chu yom 'mêm băl, bơ̆n đei Kră Yang. Lăm hnam tơnŏ bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon. Noh bơih bơ̆n bơngai mă sư đei Kră Yang, thoi lu iĕm noh. Pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n lăng lăm hnam tơnŏ bơ̆n thoi noh. Apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm bơ̆n. Lei mă 'bar ti noh, hnam tơnŏ hơrih chu băl, kơnăl kơ Kră Yang ăn đei tơdrong pŭn hiôk ling lang. Lăm âu đei puăn tơdrong. Mă minh, Kră Yang gô tơgŭm hnam tơnŏ bre sư lơ hloh kơ đêl bre sư apinh. Chĕng mưh bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n băt Kră Yang gô tuh ăn bơ̆n, bơ̆n chu kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Pơkong, bơ̆n huay kơ hăt hot, huay kơ hăt kơ minh sĕch akar. Na bơ̆n chĕng bơ̆n chu kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei gô tơgŭm bơ̆n mă lơ hloh. Hnam tơnŏ bơ̆n kăl kơ pôi hơdai, kăl kơ krao khan. Chĕng lăng phŏ bơ̆n oei druh dăm, chĕng lăng phŏ bơ̆n krao khan. Sư thoi ei, hơdai băl krao khan, apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm, na 'Bok Kei-Dei sư mơ̆ng tơl tơwih dôm tơdrong bơ̆n apinh sư noh. Na phŏ sư khan lăm noh, bre sư, lăm hnam tơnŏ sư, bre sư krao apinh. Bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei gô tơl tơwih, mă lơ hloh kơ đêl bre sư mă apinh noh. Tơpă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n lăm Êphêsô chăl 3 trong 20: Bơnê kơ Kră Yang, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang mơsêh tơpang mơyang tơpơdăr, tơgŭm bơ̆n lơ hloh kơ đêl bơ̆n apinh, lơ hloh kơ đêl bơ̆n tơchĕng. Lei dah hnam tơnŏ bơ̆n, bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ bơ̆n pŭn hiôk, bơ̆n hơrih chu yom, bơ̆n 'bôh đăl, bơ̆n apinh dôm tơdrong kiơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n lơ hloh kơ đêl bơ̆n apinh, lơ hloh kơ đêl bơ̆n tơchĕng. Lei tơpă bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n kăl kơ lăm hnam tơnŏ bơ̆n kăl kơ pôi hơdai, krao khan tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei, dôm tơdrong kiơ 'Bok Kei-Dei sư mơ̆ng tơl tơwih. Noh bơih hnam tơnŏ bơ̆n hơrih chu băl, 'mêm băl, mơnat băl. Noh kăl kơ bơ̆n đei tơdrong thoi noh. Lei mă 'bar noh, Kră Yang gô ăn kơ kon 'lơ̆p bơ̆n, kon 'lơ̆p wă kơ đei jơhngơ̆m rơmuăn băt kơ chu yom. 'Bok Kei-Dei sư gô ăn kơ bơ̆n truh tơ bơ̆n đei kon 'lơ̆p, chĕng bơ̆n pơjing mă loi pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, truh tơ đei kon 'lơ̆p 'Bok Kei-Dei ăn kơ kon 'lơ̆p bơ̆n rơmuăn. Lei bơ̆n chĕng lăng âu, 'long dah bơ̆n hur noh. Lei bơ̆n 'bơ̆ mưh sư oei 'lơ̆p noh bơ̆n băt kơ sư rơmuăn. Lei dah kră bơih 'long bơ̆n hur noh, lei phŏ sư răk sư tơgơ̆ bơih. Lei na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei kon 'lơ̆p bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n noh. Lei wă kơ kon 'lơ̆p bơ̆n sư rơmuăn. Jơhngơ̆m sư rơmuăn, bơ̆n pơkă tơdrong kiơ sư chu bơ̆n. Lei chĕng lăng hơrih lăm hnam tơnŏ bơ̆n, mă loi bơ̆n đei kon 'lơ̆p bơih, mă lu bơngai mă đei kon 'lơ̆p bơ̆n chĕng. Mưh kon 'lơ̆p bơ̆n chu bơ̆n wă khan đei jơhngơ̆m sư rơmuăn. Âu chu yom bơ̆n wơh sư pơm kiơ̆ loi. Lei bơ̆n chĕng noh bơih tơdrong mă đei jơhngơ̆m sư rơmuăn. Lei sư chih kơ bơ̆n lăm Tho Khôi Juăt chăl 30 trong 6 sĭn. Kră Yang 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ bơ̆n păng kon sâu lu bơ̆n đei jơhngơ̆m rơmuăn băt chu yom, wă kơ iĕm đĭ jơhngơ̆m klơm klak 'mêm yom kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă kơ gơh arih. Chĕng bơ̆n 'bôh lăm tơdrong mă Khôi Juăt sư đei pơkă kơ lu bơ̆n. Lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ truh tơ kon 'lơ̆p bơ̆n. Đơ̆ng bơ̆n chu yom noh truh tơ kon 'lơ̆p kon sâu bơ̆n đei jơhngơ̆m rơmuăn băt 'mêm chu yom kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na sư đei tơdrong hơrih 'lơ̆ng, hơrih sot, hơrih trŏ thoi 'Bok Kei-Dei. Lei rŏ lăng đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n hơpơi wă kơ thoi noh. Lu bơ̆n đei kon 'lơ̆p wă kon 'lơ̆p bơ̆n hơrih chu yom. 'Nâu mă bơ̆n kăl dêh. Lei na apinh 'Bok Kei-Dei gơh ăn iĕm iŏk đơ̆ng iĕm kong pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, truh tơ iĕm đei kon 'lơ̆p. Lei na kon 'lơ̆p iĕm đei jơhngơ̆m wă khan rơmuăn băt kơ chu yom. Noh mă kăl dêh kơ tơdrong hơrih bơ̆n. Lei đơ̆ng bơ̆n chu yom 'Bok Kei-Dei gô tuh ăn kơ bơ̆n đei tơdrong thoi noh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n dôm tơdrong bơ̆n apinh. Dôm tơdrong kiơ 'Bok Kei-Dei tơl tơwih. Đơ̆ng noh Sư ăn kơ bơ̆n đei kon 'lơ̆p, kon 'lơ̆p bơ̆n gơh chu yom kơ bơ̆n. 'Nâu mă kăl dêh kơ tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Mă pêng 'nâu, Kră Yang gô ăn kơ hnam dơnŏ bơ̆n tôm tơmam sŏng sa gơh mah. Chĕng lăng 'Bok Kei-Dei kŭm ăn kơ bơ̆n tôm tơmam. Lei chĕng lăng 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, inh mơn tơdrong arih mă tơdrong pơlong lăng, mơn kâu kơdih đơ̆ng sơ̆ kơdih kâu bơ̆ jang tơdrong 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Inh mơn kơ lu nhôn wă khan âu nhôn jang hla ar, nhôn, mục sư Ngân, mục sư Samsân. Lei nhôn jang hla ar pơm kơ hnam dơnŏ nhôn noh đei tơdrong jĭ jăn hnam dơnŏ kơdih. Jĭ jăn ling lang 'bĭch tơ hnam pơgang. Mă lei 'noh tơdrong kơnê̆ pơgăn, phŏ tơdrong kơ'bah dơ̆ng chĕng. 'Noh tơdrong pơlong lăng. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ăn kŭm hnam dơnŏ đei jơhngơ̆m pran mă truh dang ei. Lei bơ̆n chĕng lăng 'Bok Kei-Dei kŭm gơh tơgŭm bơ̆n đei sŏng sa lăp mah. 'Noh mă bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'noh inh mơn mă adrol sơ̆ âu kơ'bah kơ'bôch. Phŏ chŭn đei lơ ră mă lei bơ̆n jang sa ưh kơ gơh. Dang ei 'Bok Kei-Dei sơ̆p choh ăn kơ bơ̆n tôm tơmam mă đơ̆ng bơ̆n arih băt chu yom kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei gô tuh ăn kơ lu bơ̆n. Tơdrong mă pơlong lăng bơ̆n đei lơ tơdrong truh kơ lu bơ̆n. Mă lei bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei ưh kơ chăng bơ̆n ôh. 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ hnam dơnŏ bơ̆n tôm tơmam mă sŏng sa mah. Bơ̆n 'bôh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n lăm 'Bok Tho mơ̆n. Lăm chăl 2, trong 24, 25. Sĭn tơdrong 'lơ̆ng hloh mă kon bơngai gơh pơm 'noh sŏng sa, nhă đak păng chơt hiôk lăm tơdrong jang. Inh 'bôh bơih tơdrong 'noh Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn. Tơpă dah ưh kơ đei đơ̆ng Kră Yang ăn, bu gơh đei sŏng sa, gơh hiôk chơt lăm tơdrong jang sư? Bơ̆n 'bôh tơdrong mă lăm 'Bok Tho chih kơ lu bơ̆n. Tơdrong mă 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n. Tơdrong mă sŏng sa nhă đak, tơdrong mă chơt hiôk bơ̆n gơh jang. Apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm iĕm, chĕng ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran iĕm kâu bơ̆n gơh jang sa. 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n kon 'lơ̆p bơ̆n gơh wei rong kon 'lơ̆p bơ̆n tơdrong arih. Nên 'nâu mă 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n chơt hiôk. Lei dah 'Bok Kei-Dei ưh kơ ăn bơ̆n đei tơdrong mă chơt hiôk, bơ̆n chĕng âu đei tơdrong jĭ jăn thoi roi hnam dơnŏ kơdih, đei tơdrong jĭ jăn pơmat tat, âu kơ'bah kơ'bôch dơ̆ng. Lei bơ̆n chĕng pơm kơ bơ̆n hơngon. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n arih, bơ̆n băt kơ chu băl, noh tơdrong arih lăm hnam dơnŏ 'Bok Kei-Dei gô tơgŭm bơ̆n. Tôm tơdrong por sŏng đak nhă gơh tôm mah, truh kơ đei tơdrong mă chơt hiôk, tơdrong jang lăm hnam dơnŏ kŭm đei tơdrong chơt hiôk. 'Noh yua kơ tơdrong mă bơ̆n 'mêm băl, chu yom băl. Apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm lu iĕm. Lei mă tuch luch 'nâu, Kră Yang gô ăn kơ hnam dơnŏ bre sư đei tơdrong mă pŭn hiôk jơnap. Kră Yang gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong mă pŭn hiôk ăn kơ lu bơ̆n, hiôk jơnap ling lang. Yua kiơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n lăm Hơri So 128 'nâu, trong 1 truh trong 4: Sĭn pŭn dêh kơ bơngai bu mă hli yom kơ Kră Yang, yak năm lăm trong Sư, ih gô đei sa yua kơ đơ̆ng tơpang ti ih kơdih. Ih gô đei pŭn hiôk jơnap, kăn ih gô thoi tơm hơmu plei trem oei lăm hnam ih, lu kon ih oei tăp dăr kơ'bang thoi dơng ôliwơ. Bơngai bu mă hli yom kơ Kră Yang gô đei pŭn hiôk thoi noh. Bơ̆n 'bôh lăm Hơri So sư đei tơ'bôh ăn bơ̆n 'nâu mă bơ̆n kơnăl kơ đei mă Kră Yang ăn kơ bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk ling lang. Tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n jang sa, ưh trŏ khan âu bơ̆n bơngai tông ôh. Bơ̆n 'bôh lu bơngai mă hơlĕnh pơdăr phŏ đei bơngai sư tông tơmam gơ̆p, noh iŏk hiôk đĕch. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ lu bơ̆n, bơ̆n jang đơ̆ng tơpang ti bơ̆n kơdih mơ̆i gô đei tơdrong mă pŭn hiôk ăn kơ lu bơ̆n. Lei mă loi bơ̆n lăm hnam dơnŏ, bơ̆n hơdrin jang dah bơ̆n khan âu, lê̆ hơkăn jang dah lê̆ bơngai 'nâu jang bơ̆n ngôi đĕch. Lei hăm đei yua kơ bơ̆n? Lei ưh kơ đei yua ôh, bơ̆n dah hơdrin đơ̆ng tơpang ti bơ̆n kơdih. Lei na gô đei tơdrong mă pŭn hiôk ăn kơ lu bơ̆n. Bơ̆n jang kiơ pơm kiơ dang ei kơphê bơ̆n dah hơdrin, âu jang 'nhĕt goh mơ̆i, wă khan bơ̆n 'me phân mơ̆i, gơh đei yua ăn kơ lu bơ̆n dang ei, bơ̆n phĕ plei bơ̆n dang ei. Noh đơ̆ng bơ̆n hơdrin tơpă đơ̆ng lăm tơpang ti bơ̆n kơdih. Lei na đei tơdrong mă pŭn hiôk ăn kơ bơ̆n. Lăm hnam dơnŏ bơ̆n dơ̆ng thoi lê̆ kơ plei trem, thoi tơm hơmu noh, wă khan tăp kơ lăm hnam. Noh bơih kon 'lơ̆p bơ̆n, bơ̆n chĕng 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ bơ̆n. Lei na bơ̆n chĕng lăng tơdrong 'nâu mă apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm bơ̆n, tơdrong arih lu bơ̆n, hnam dơnŏ bơ̆n, kon 'lơ̆p bơ̆n. Noh tăp dăr kơ'bang. Wă khan tơdrong arih bơ̆n, pôm jơhngơ̆m đon tơdrong arih lăm hnam dơnŏ bơ̆n. Gơh tơgŭm băl truh tơ kon 'lơ̆p bơ̆n, đei jơhngơ̆m pran iĕm akâu. Noh bơih đei tơdrong mă pŭn hiôk ăn kơ lu bơ̆n. Lei dah bơ̆n pơm thoi noh, bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei gô tuh ăn kơ bơ̆n. Mă loi đơ̆ng tơdrong bơ̆n băt hli yom kơ Kră Yang, năm lăm trong Kră Yang. 'Nâu đei yua ăn kơ bơ̆n, đei pŭn ăn kơ bơ̆n ling lang. Apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm lu iĕm, kăl dêh kơ lăm hnam dơnŏ lu iĕm, wă kơ 'Bok Kei-Dei gơh tuh ăn. Lei bơ̆n băt Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn kơ lăm hnam dơnŏ bơ̆n, chu băl, yua kơ bơ̆n lui Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n lăng gĭt băl, băt kơ chu yom băl, băt kơ 'mêm mơnat băl, băt kơ pôm jơhngơ̆m, bơ̆n 'bôh kơnăl, băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei gô tuh ăn kơ bơ̆n đei tơdrong mă pŭn hiôk ling lang. Lei bơ̆n apinh tơdrong kiơ Sư gô ăn kơ bơ̆n tơpă. Noh bơ̆n 'bôh tơdrong mă 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n. Bơ̆n đei kon 'lơ̆p 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n, kon 'lơ̆p bơ̆n arih băt kơ chu yom. 'Bok Kei-Dei kư̆m gơh tơgŭm bơ̆n tôm tơmam mă bơ̆n kăl yua. Noh đei tơdrong mă pŭn hiôk ăn kơ bơ̆n, tôm mah ăn kơ lu bơ̆n, mă lei bơ̆n arih pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm hnam dơnŏ bơ̆n băt kơ arih băt kơ chu yom băl. Apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm bơ̆n, mă lei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, mă lei bơ̆n kư̆m arih pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kăl dêh kơ 'Bok Kei-Dei tuh ăn kơ puăn grop 'nâu đei tơdrong arih chu băl, băt kơ 'mêm mơnat băl, băt kơ pôm jơhngơ̆m đon. Tơdrong arih gô đei tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn. Apinh 'Bok Kei-Dei gơh tơgŭm lu iĕm, lăm jơ 'nâu đei tơ̆ng mơ̆ng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, wă kơ 'Bok Kei-Dei yua nơ̆r 'nâu ăn kơ lu iĕm, wă kơ chĕp răk đơ̆ng jơ 'nâu dĭng đĭ chăl arih. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tuh ăn kơ lu bơ̆n. Lăng kơ bơ̆n đĭ tôm noh jao kơ bơngai bơih jơ. Lăm jơ 'nâu bơ̆n 'măn jơ hŏ pơkong pơkeh kơ puăn hơgrop 'nâu, apinh 'bok bơtho Wên tŏk tơ hơnih pơkong. Kuh kơ 'Bok Kei-Dei, kuh kơ 'bok bơtho, thây bơtho, bơngai bơ̆ jang, kuh kơ đĭ đăng khul bơngai lui. Jơ 'nâu bơ̆n pơgơ̆p băl hơdai lăm hơnih hnam hơkŭm, bơ̆n hơkŭm kuh kơ 'Bok Kei-Dei đei tơdrong pơkong kơ puăn hơgrop hơdruh tơdăm jing ŭnh om. Tơdrong bơ̆n hơkŭm 'Bok Kei-Dei hơmet jơhngơ̆m đon kon bơngai kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă. 'Bok Kei-Dei pơjing kon bơngai bơ̆n, bơ̆n 'blŏk. 'Bok Kei-Dei pơjing minh 'nu bơngai drŏ nglo. 'Bok Kei-Dei kon bơngai oei minh 'nu mơdrô̆ ưh kơ 'lơ̆ng ôh. Pơjing dơ̆ng minh 'nu bơngai drŏ kăn tơgŭm sư păng hơbŏ thoi sư. Tơdrong arih lăm ŭnh om nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho tơ'bôh bơih. Mă lei puăn hơgrop hơdruh tơdăm jơ 'nâu hăm kơtơ̆ng nhen, hăm rơđah ưh nơ̆r pơma noh? Sư tơwŏk 'biơ̆. Đon tơchĕng tơ yơ thoi yơ thoi yơ to. Bơ̆n khan pơma bơtho kơ hơdruh tơdăm wă pơjing ŭnh om noh ră. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ trŏ kơ jơ 'nâu bơ̆n krao khan tôm hloi bơih. Tơpă kăl kơ hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei ling lang dơ̆ng. Jơ 'nâu tơ'blŏk kơ dơ̆ng tơpă thoi bơngai bơtho tơ'bôh ăn lăm ŭnh om kăl kơ chu băl. Chu băl bơ̆n 'bôh tôm tơdrong mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho tơ'bôh hơmet ăn bơih. 'Nâu lăm tơdrong mă bơ̆n pơgơ̆p 'nâu, bơ̆n wă pơkong ăn kơ puăn hơgrop hơdruh tơdăm. Lăm âu mĕ 'bă lăm hngam pah hơdruh tơdăm 'nâu kư̆m đei drơ̆ng lăp đon ăn kơ kon sư iŏk ŭnh om. Lăm khul bơngai lui, lăm noh đei bơngai bơ̆ jang tang măt đơ̆ng 'bok bơtho wei lăng truh kơ kră hnam yang drơ̆ng ăn na puăn hơgrop hơdruh tơdăm gơh pơkong lăm jơ 'nâu. Jơ 'nâu bơ̆n 'bôh wă khan gah bơngai bơ̆n thoi noh. Mă lei tơdrong kăl dơ̆ng lăm kon bơngai bơ̆n noh đei bơngai pơgơ̆r lăm teh đak. Bơngai pơgơ̆r teh đak bơ̆n kăl dêh ăn kơ kon bơngai bơ̆n arih jing bơngai gơh wei lăng băl mơ̆n lăm tơdrong arih bơ̆n. Na lăm teh đak kơ sư đei hla bơar pơsĭt ăn puăn hơgrop hơdruh tơdăm 'nâu. Na la âu inh apinh đŏk 'biơ̆ kơ bơ̆n, na ưh kơ đŏk đĭ nơ̆r chơm 'nâu, apinh đŏk bơ̆n 'blŏk tơdrong pơgơ̆p ŭnh om 'nâu. Mă mônh bre mŏ Thĕn, dăm 'Lip. Hla bơar măr sư pơm noh năr 26 khei 11 hơnăm 20. Măr sư kĭ bơih hla bơar, na bơngai pơsĭt ăn kơ bre sư jing ŭnh om noh Chủ tịch xã Glar bơ̆n, năn sư Sĭng. Mă 'bar bre mŏ Kăi, dăm Thinh. Măr sư pơm hla bơar năr 1 khei 12 hơnăm 2020. Na bơngai pơsĭt ăn kơ măr sư đei hla bơar jing ŭnh om noh Chủ tịch xã Glar bơ̆n Sĭng. Mă pêng bre mŏ Thêh, dăm Bliu. Măr sư pơm hla bơar pơsĭt noh lăm năr 1 khei 12 năm 2020. Bơngai pơsĭt ăn kơ măr sư jing ŭnh om hla bơar 'nâu noh Chủ tịch xã Glar bơ̆n Sĭng. Mă puăn bre mŏ Tiên, dăm Siwin. Hla bơar măr sư pơm noh pơsĭt noh năr 1 khei 12 năm 2020. Bơngai pơsĭt ăn Chủ tịch xã Glar năn Sĭng. Noh hla bơar mă bơ̆n 'blŏk lơ âu, Yuăn krao khan giấy kết hôn. Pơsĭt ăn kơ lu sư 'nâu, bơ̆n pơma jơ 'nâu, yua kơ puăn hơgrop bơ̆n pơma jô̆ lu sư, ưh kơ bre âu đĕch. Lu sư đei hla bơar pơsĭt ăn bơih. 'Bok ling lang pơma tơ'blŏk kơ bơ̆n mơ̆n, 'bok ŭnh đei pơkong đơ̆ng hơdrol ki. 'Nâu inh tơƀlŏk dơ̆ng mơ̆n. Bơ̆n dang ei nơh bơ̆n tơchĕng khan hla bơar nhen thoi ưh kơ gĭt. Mă lei Ƀok Kei-Dei ăn hơ'lơ̆p bơ̆n dang ei bơ̆n đei tơdrong kơ pơtho pơhrăm, bơ̆n hlôh bơih nơh bơ̆n lăng hla bơar nơh gĭt kăl tơpă. Mă lei bơ̆n ƀlŏk hla bơar bơ̆n pơm 'nâu nơh. Tơdrong Yuăn khan bơ̆n hơnăn, bơ̆n pơlei nơh, hơnăm rơneh bơ̆n nơh. Thoi mă tơproh kơ dôm tơdrong hla bơar ăn kơ hơkâu bơngai mơ̆n nơh. Na bơ̆n pơm hla bơar ưh kơ tơproh nơh, năt pat biơ̆ mơ̆n ăn kơ tơdrong hơrih bơ̆n, kơplah bơ̆n oei hơrih lăm teh đak dang ei, kiơ̆ kơ tơdrong pơgơ̆r. Na bơ̆n pơm hla bơar pơsĭt ăn kơ lu bơ̆n tơpă mă âu jing ŭnh om, jing klo, jing hơkăn. Na bơ̆n ƀôh hla bơar 'nâu nơh, sư đei lơ lơ hla bơar. Thoi hnam akŭm bơ̆n 'nâu nơh, dah ưh kơ đei hla bơar teh hnam akŭm bơ̆n 'nâu, ưh kơ đei hla bơar phép bơ̆n pơm hnam akŭm 'nâu, hnam akŭm 'nâu gơ̆p ưh ăn bơ̆n akŭm lơ âu, hnam akŭm 'nâu gơ̆p teng nơh. Na đei hla bơar teh, đei hla bơar pơsĭt ăn bơ̆n pơm hnam thoi 'nâu 'nâu. Na bơ̆n gơh tơiung hnam 'nâu, gơh yua hơnih hnam 'nâu. Noh pơsĭt ăn kơ lu bơ̆n. Na ŭnh om bơ̆n, bơ̆n ƀôh bơ̆n kơkăl bơih đei hla bơar. Đơ̆ng lăm xã bơ̆n, sư kư̆m đei hla bơar, Yuăn khan thư chúc mừng mơ̆n kơ ŭnh om 'nao. Mă 'nâu na jơ trŏ sư mă krao khan hơtuch kơ ră, mă lei bơdâu jơ lăm bơih bơ̆n ti mă pơkong ră mă lei kư̆m đei hla bơar, đơ̆ng hla bơar pơsĭt ăn jing ŭnh om, truh hla bơar mă krao khan hơkat ăn pŭn hiôk đơ̆ng lăm ủy ban xã Glar bơ̆n, chủ tịch sư đei pơsĭt ăn mơ̆n, 'nâu đei na sĭng mơ̆n. Noh gah hla bơar tơdrong pơjing ŭnh om kiơ̆ kơ bơ̆n hơrih lăm teh đak dang ei. Jơ noh pinh puăn hơgrop ŭnh om wă pơjing ŭnh om iung. Lăm âu bơ̆n wă pơgơ̆p pơkong kơ hơdruh tơdăm 'nâu jing ŭnh om. Inh ƀok bơtho bê lăng khul bơngai lui plei Bơdôr bơ̆n wă pơkong ăn. Mă lei ưh kơ trŏ kơ inh pơkong nơh, bơ̆n krao khan ô, huay ngăl bơih. Lăm noh bơ̆n kơtơ̆ng bơih, đei lơ tơdrong Yuăn krao kết hợp hei. Mĕ ƀă drơ̆ng, hla bơar teh đak pơsĭt ăn, na inh pơkong pơkăm ăn, na sư 'nâu jing ŭnh om. Na jơ 'nâu inh pinh roi tơbăt mĕ ƀă, na puăn hơgrop ŭnh om 'nâu. Mă mônh, hơgrop bre dăm 'Lip hăm mŏ Thĕn. Pinh mĕ ƀă dăm 'Lip, ƀok 'Lĭ yă Hnanh iung. 'Nâu mĕ ƀă dăm 'Lip lăp đon ăn kơ 'Lip iŏk mŏ Thĕn jing kăn. Pinh mĕ ƀă mŏ Thĕn, ƀok Klui yă Thanh iung. 'Nâu mĕ ƀă mŏ Thĕn lăp đon ăn kon 'lơ̆p sư iŏk ŭnh om jơ 'nâu. Hơgrop mă ƀar bre dăm Thĕnh hăm mŏ Kĕ. Pinh mĕ ƀă dăm Thĕnh, ƀok. 'Nâu mĕ ƀă dăm Thĕnh lăp đon ăn kon 'lơ̆p sư pơgơ̆p ŭnh om jơ 'nâu. Pinh mĕ ƀă mŏ Kĕ iung, ƀok Kŭng hăm yă Bel. 'Nâu kư̆m lei lăi mĕ ƀă mŏ Kĕ lăp đon ăn kon sư pơgơ̆p ŭnh om jơ 'nâu. Pinh hơgrop mă pêng bre mĕ ƀă dăm Bliu hăm mŏ Theh. Blŭng a, mĕ ƀă dăm Bliu, ƀok Blinh yă Ban iung. Kư̆m lei lăi tơƀôh ăn iung dơ̆ng lăp đon ăn kon 'lơ̆p sư pơgơ̆p ŭnh om jơ 'nâu. Pinh mĕ ƀă mŏ Theh, ƀok Hmĭn yă Lanh iung. Kư̆m lei lăi mĕ ƀă mŏ Theh lăp đon ăn kon 'lơ̆p sư pơgơ̆p ŭnh om jơ 'nâu. Pinh hơgrop mă puăn bre mĕ ƀă Sivin hăm mŏ Tien. Blŭng a, pinh mĕ ƀă mŏ Sivin, ƀok Plinh hăm yă 'Mŏt. 'Nâu mă sư tơƀôh ăn jơhngơ̆m mă sư lăp đon ăn kon 'lơ̆p sư pơgơ̆p ŭnh om jơ 'nâu. Pinh mĕ ƀă mŏ Tien, ƀok Oei hăm yă Ngăk. 'Nâu kư̆m lei lăi mĕ ƀă sư tơƀôh ăn jơhngơ̆m lăp đon ăn kon 'lơ̆p sư iŏk ŭnh om jơ 'nâu. Bơ̆n ƀlŏk bơih hei, inh tơƀlŏk ăn. Ưh kơ trŏ kơ hơdruh dăm lăp băl bơ̆n khan ô, gơh pơgơ̆p sư jing ŭnh om. Lăm noh mĕ ƀă kư̆m kăl dêh lăp đon na bơ̆n gơh pơkong ăn jơ 'nâu. Bơnê kuh kơ puăn pah, puăn hơgrop mĕ ƀă đơ̆ng lăm puăn hơgrop hơdruh dăm 'nâu hngam pah. Bơnê kuh kơ iĕm, pinh iĕm hơwei, mĕ ƀă hơwei. Mĕ ƀă hơwei bơih. 'Nâu puăn hơgrop hơdruh dăm. Iĕm mơ̆ng nơ̆r inh jet, iĕm tơl drơ̆ng hloi minh 'măng. Bơ̆n ưh kơ đei kơ pơhrăm lê̆ thoi ƀok juăt kơ pơhrăm lu hơgrop hơdrol sơ̆. Na jơ 'nâu iĕm mơ̆ng nơ̆r inh jet. Puăn 'nu dăm jơ 'nâu iĕm wă lăp đon kơ oh mŏ mă dơ̆ng cheng iĕm jing ŭnh om. Iĕm jơhngơ̆m iĕm lăp wă. Na tơdrong iĕm pơgơ̆p 'lơ̆ng rơgoh ƀơ̆t hơnăp Ƀok Kei-Dei. Na iĕm iŏk jing ŭnh om. Hăm trŏ thoi ei ưh? Hăm trŏ. 'Nâu ƀơ̆t hơnăp Ƀok Kei-Dei đei 'nhŏng oh ƀar pah. Mă lei mĕ 'bă kŭm drơ̆ng bơih, lăp đon bơih. Na iĕm hăm pơkă ưh? 'Bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei đei 'nhŏng oh khŭl mă lui 'nâu. Iĕm iŏk oh dơ̆ng cheng iĕm 'nâu jing hơkăn iĕm. Na iĕm lăp đon kơ sư, wei lăng sư đĭ chăl hơrih. Iĕm 'bôh dang ei sư minh 'nu bơngai hơdruh 'lơ̆ng rŏ hơbŏ yă, rŏ kơ pơgơ̆p jing ŭnh om. Mă lei tơdrong hơrih bơ̆n đơ̆ng dâu tơ hơnăp, bơ̆n ưh kơ băt ôh kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m liĕm akâu ling lang, gơh hơrih bơ̆ jang sa, pŭn hiôk thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan hei, 'Bok Kei-Dei ăn thim mŭk tơmam. Tơdrong 'lơ̆ng rŏ dah mă ŭnh om iĕm tơ'bơ̆p đei tơdrong jĭ jăn păn hnong. Iĕm hăm pơkă ưh? Wei lăng oh dơ̆ng cheng iĕm jing ŭnh om iĕm, minh 'nu sư đĕch hơkăn iĕm truh kơ đĭ chăl hơrih. Iĕm hăm pơkă ưh? Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm wei lăng tơdrong iĕm pơkă gơh chơt hiôk kiơ̆ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei ăn. Puăn 'nu mŏ hơdruh jơ 'nâu dơ̆ng. Bơ̆n dơ̆ng 'nâu ưh kơ trŏ kơ iĕm dơ̆ng 'bơ̆t hơnăp inh. Mă lei đĭ đăng kơ bơ̆n 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei 'bôh băt lăm jơhngơ̆m iĕm. Lei na jơ 'nâu iĕm 'bôh dăm dơ̆ng cheng iĕm. Iĕm lăp đon khan iŏk sư jing klo iĕm. Lei na iĕm iŏk sư jing klo iĕm lăm tơdrong 'lơ̆ng rơgoh kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei ăn. Hăm trŏ thoi ưh? Hăm trŏ. Jơ 'nâu 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei đei hnam tơnŏ 'bar pah, mĕ 'bă, 'nhŏng oh. Iĕm hăm pơkă ưh? Dăm dơ̆ng cheng iĕm 'nâu, lăng sư 'lơ̆ng rŏ hơbŏ chông iĕm, jing klo iĕm, wei lăng pơgơ̆r iĕm, tơdrong hơrih jang sa, chơt hiôk rơnŭk nua, 'me rong iĕm phĭ jơnap. Ưh kơ băt 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong hơrih bơ̆n thoi yơ. Tơ hơnăp noh bơ̆n hơmĕng dêh, mă lei tă tơ đei tơdrong jĭ jăn păn hnong. Pơm hnam tơnŏ hơnat hnot pơmat tat, dơnuh hin. Ô, lei 'bôh bơngai nai, 'lơ̆ng rŏ hơbŏ hloh dơ̆ng, pơma pơhlŭ iĕm. Hơchăng bĕ bơngai mă đêl iĕm pơkă bơih. Sư iŏk iĕm jing hơkăn dơ̆ng. Chơ̆n wei lăng iĕm, bak iĕm chơt hiôk. Lei iĕm hăm pơkă ưh 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei, đei mĕ 'bă 'bar pah, 'nhŏng oh kŭm kơtơ̆ng, khŭl bơngai lui kŭm băt bơih 'nâu? Iĕm wei lăng dăm dơ̆ng cheng iĕm, jing klo iĕm, đĭ chăl hơrih, minh 'nu sư đĕch, jing klo iĕm. Iĕm hăm pơkă ưh? Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai, wei lăng tơgŭm tôm tơdrong hơrih, đei tơdrong chơt hiôk, 'lơ̆ng rŏ, kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei ăn. Ưh kơ trŏ kơ pơkă păng 'bơ̆r đĕch. Đei tơmam. Jơ 'nâu apinh iĕm ăn kơ bơngai tơgŭm iĕm pơkao. Iĕm iŏk tơkhen. Ăn kơ bơngai tơgŭm iĕm chĕp pơkao. Bơngai tơgŭm iŏk pơkao. Ăn. Iŏk tơkhen. Iĕm iŏk tơkhen. Iŏk tơkhen chĕp đĭ rim kơ iĕm. Chĕp tơkhen iĕm kơdih. Chĕp kơdih kơdih. Chĕp. Tam mă tơwih, 'bot hơi jơ̆ gô mơ̆ng kơ inh. Iĕm chĕp tơkhen mă. Chĕp tôm iĕm. Chĕp tôm. 'Nâu hơi, brâu hơi chĕp bĕ, chĕp tơkhen bĕ. Iĕm yơ̆r đĭ tơkhen mă. Iĕm yơ̆r đĭ tơkhen noh. Yơ̆r tôm iĕm. Yơ̆r. Bơnê. Tơkhen iĕm oei chĕp noh, tơkhen păng maih. Maih noh tơ'bôh ăn 'Bok Kei-Dei pơjing. Ưh kơ đei layơ tơkloh hiong. Minh pôm kơ bơ̆n krao khan maih. Soh tơ ŭnh ưh kơ đei kơ lek hiong 'biao ôh. Lek oei pơpôi jơ̆ maih đĕch. Maih ưh kơ đei layơ săng sa. Păng tơkhen 'nâu gơ̆ pơm ưh kơ đei layơ đei gơnăp. Noh tơ'bôh pơsĭt ăn jơhngơ̆m hưch wă iĕm. Ưh kơ đei layơ tơplih tơkloh. Thoi iĕm drơ̆ng pơkă bơih. Lăm noh dơ̆ng ưh kơ đei gơnăp wă gơh plôh wă khan ŭnh om mơ̆ng kơ bơ̆n wă, jơ 'nâu inh lăp đon ngai 'nâu, layơ kơ inh hơchăng inh iŏk ngai nai, ưh kơ gơh ôh. Ŭnh om pơgơ̆p 'lơ̆ng rŏ 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei pơgơ̆p ŭnh om bơ̆n, wă kơ bơ̆n hlôh tơdrong bơ̆n bơngai păng 'Bok Kei-Dei. Tơdrong 'Bok Kei-Dei khan khan nơ̆r bơ̆n tơblang khan oei hlơp dêh. Ŭnh om bơ̆n kơtơ̆ng bơih hei, đei tơdrong chơt hiôk, 'Bok Kei-Dei hăm bơ̆n chơt hiôk. Ŭnh om ưh kơ chu yom băl, blĕk ưh kơ hiôk jơhngơ̆m chhŭr nuih, bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei kư̆m đei tơdrong chhŭr nuih thoi noh mơ̆n. Lei 'nâu inh apinh hăm trŏ kơ iĕm pơsĭt iŏk jing ŭnh om hăm tơkhiĕn nơ ưh, hăm trŏ ưh? Apinh iĕm tơwih mơmăt, tơwih tôm lah iĕm, tơwih minh 'măng mă tôm, tơwih mơmăt. Ngai drŏ-kăn chro ti hơdrol, ngai tơkhiĕn kơ nơ. Ngai chĕp ti pah 'ma, chĕp tơjruh mă bưh. Chĕp tơjruh, iĕm chĕp mă drŏ-kăn chĕp ti, chĕp tơkhiĕn ti pah 'ma tơjruh. Tơjruh ti, tơjruh ti. Na ti pah 'ngiĕo chro ăn drŏ-nglo mơ̆n. Ti pah 'ngiĕo, ti pah 'ngiĕo. Na ngai chĕp tơkhiĕn tơjruh tơ hơlam mă bưh. Chĕp tơkhiĕn tơjruh tơ hơlam mă bưh. 'Nâu nơ, drŏ-kăn nơ. Tơjruh ti, loh nơ. Pơma rok inh hă. Tơkhiĕn 'nâu pơsĭt nơ̆r inh pơkă. Iŏk oh jing hơkăn inh. Hăm hơnăn Yang 'Bă, Yang Kon, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Amen. Tơ'bot ăn. Tơ'bot. Wei dơ̆ng ha, wei dơ̆ng thoi noh, tơ'bot. Yua kơ đei bơngai phĭn nơh, jơ̆ phĭn, yơ̆m, phĭn sĕt. Drŏ-nglo chro ti pah 'ngiĕo dơ̆ng, drŏ-kăn sơng drŏng ti nơh, chĕp tơkhiĕn mă ha. Ti pah 'ngiĕo. Pơma rok inh dơ̆ng ha. Tơkhiĕn 'nâu pơsĭt nơ̆r inh pơkă. Iŏk 'nhŏng jing klo inh. Hăm hơnăn Yang 'Bă, Yang Kon, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Amen. Tơ'bot ăn. Iĕm rôp băl ti. Ôi, rôp băl ti, rôp băl ti lah bơih. Rôp băl ti. Rôp băl ti. Rôp băl ti. Rôp. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan: Ŭnh om đơ̆ng 'Bok Kei-Dei pơgơ̆p, kon bơngai ưh kơ gơh kơ plah lê̆. Kon bơngai bơ̆n blŏk ha. Mĕ 'bă khan u mŏ 'nâu dăm 'nâu pha dêh hơchăng bơih ha. Bơ̆n blŏk inh pơma thim nê noh ưh kơ gơh ôh. Mĕ 'bă ră. Pơma kiơ kơ bơngai nai. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan 'Bok Kei-Dei pơgơ̆p bơih. Bre hơdruh tơdăm 'nâu jing ŭnh om, jing klo kăn, jing minh sĕch, minh akar đơ̆ng jơ 'nâu. Pinh iĕm pơih hơdrao. Pơih hơdrao. Đei bơngai wă phĭn, kư̆ iĕm từ từ, yua kơ kiơ̆ bơngai phĭn, huay. Iĕm pơih. Pơih hlôi lah, pơih hlôi lah. Pinh iĕm rôp băl ti dơ̆ng tăm kơ̆l tăng. Rôp ti tăm kơ̆l tăng, tăm kơ̆l tăng dah. Tăm kơ̆l tăng, rôp băl ti tăm kơ̆l tăng dah. Rôp ti. Pinh mĕ 'bă 'nhŏng oh khul bơngai lui iung krao khan. Kră Yang mă hơrih ling lang oei kơpal plĕnh tih. Ih mơsêh tơpă, Ih mơyang tơpă dăr. Ih 'bôh kon bơngai. Ih khan oei minh 'nu minh hơdrô̆ ưh kơ 'lơ̆ng ôh. Ih pơgơ̆p ăn măr sư jing ŭnh om. Ih ăn đei tơdrong chơt hiôk. Kiơ̆ Ih lăp đon ăn kơ măr sư yă 'bok nhôn blŭng a sơ̆ pơsư̆ pơjing kon bơngai chêk lar oei jơ̆p jang teh đak dang ei. Jơ 'nâu 'bơ̆t hơnăp Ih, nhôn pơkong kơ puăn hơgrop hơdruh tơdăm âu. Tơdrong Ih 'mêm, Ih wă kon bơngai nhôn hơrih yak năm kiơ̆ Ih. Ih kư̆m ba ăn tơdrong chơt hiôk kơ kon bơngai, mă loi puăn hơgrop ŭnh om 'nao jơ 'nâu. 'Bơ̆t hơnăp Ih, Ih bơtho tơ'bôh kơ sư, nơ̆r Ih bơtho tơ'bôh bơih. Tơdrong hơrih nhôn lăm teh đak âu, nhôn kăl kơ chu băl. Tơdrong hơrih đei jơhngơ̆m chơt hiôk, tơdrong hơrih ư-ang hơnăn Ih. Hnam tơnŏ rơnŭk rơnua. Kră Yang 'bơ̆t hơnăp Ih, dah Ih lăp đon, Ih ăn kơ lu sư đei kon hơ'lơ̆p. Tơpă ôh Kră Yang, kon hơ'lơ̆p đơ̆ng Ih ăn. Ih wă kơ nhôn bơwei lăng bơtho tơƀôh chông hơnhăk kon hơ'lơ̆p nhôn băt lui yom kơ Ih. Chu yom Ih, băt kơkuh kơ Ih, ư-ang hơnăn Ih Kră Yang. Pinh Ih tơgŭm ăn puăn hơgrop hơdruh tơdăm âu, kiơ̆ thoi Ih ƀôh, Ih băt, Ih lăp đon, Ih ăn tơdrong hiôk hian ling lang. Kră Yang 'bơ̆t hơnăp Ih. Ih pơgơ̆p ŭnh om. Ih wă bơtho tơƀôh kơ nhôn tơdrong 'mêm Ih păng kon bơngai. Ŭnh om klo kăn đei tơdrong chơt hiôk, tơpă noh bơtho tơƀôh ăn Ih hăm kon bơngai nhôn đei tơdrong chơt hiôk kơnŭk kơnua. Ŭnh om klo kăn đei tơdrong pơma ưh kơ chu băl, sŭr nuih, tơpă ôh Kră Yang, noh tơƀôh pơsĭt ăn kon bơngai nhôn ưh kơ chu yom Ih, tơpă kư̆m đei tơdrong sŭr nuih, Ih ưh kơ hiôk ưh kơ lăp đon ôh. Jơ 'nâu, Ih bơtho tơƀôh kơ lu nhôn, kon bơngai Ih pơgơ̆p lu nhôn đei ŭnh om klo kăn, Ih ba tơdrong hơrih chơt hiôk rơnŭk rơnua, băt chu yom băl, hơrih 'mêm băl, gơh ư-ang hơnăn Ih đơ̆ng năr 'nâu mă truh kơ năr Ih iŏk lu nhôn. Kră Yang, jơ 'nâu pơyơ̆r pơjao puăn hơgrop ŭnh om 'nao 'nâu lăm păng ti mơsêh mơyang Ih, krôp gom wei pơgơ̆r, Ih ăn tơdrong hiôk hian, Ih ăn kơ hnam tơnŏ kư̆m rơnŭk rơnua. Jơ 'nâu nhôn pơkong pơkeh kơ lu sư, lu sư jing ŭnh om jing minh sĕch akar bơih, Ih ăn hnam tơnŏ chơt hiôk kơnŭk kơnua, hơdai hăm đĭ đăng khul bơngai lui truh kơ năr pơjing et sa, Ih ăn tơdrong hiôk 'lơ̆ng lăm Ih. Tôm tơdrong 'nâu bơnê kuh kơ Ih Kră Yang. Jơ 'nâu pơmăng dơ̆ng, bơnê kơ Ih ăn kơ nhôn đei pơgơ̆p pơkong kơ puăn hơgrop ŭnh om âu chơt hiôk kơnŭk kơnua lăm Ih. Bơnê kuh kơ Ih kơ đao khan jăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh khul bơngai lui oei, apinh druh dăm iung. Apinh druh dăm tơwih mŭh măt tơ mĕ ƀă 'nhŏng oh khul bơngai lui. Apinh tơwih mŭh măt. 'Nâu bơ̆n hơkŭm pơkong kơ iĕm jing ŭnh om bơih. Ưh kơ trŏ kơ iĕm păng inh ƀok bơtho đĕch, mĕ ƀă 'nhŏng oh khul bơngai lui ƀôh kơtơ̆ng bơih. Na 'nâu pơsĭt ăn kơ iĕm jing ŭnh om đei lơ bơngai tơ âu. Apinh iĕm kơkuh kơ mĕ ƀă 'nhŏng oh khul bơngai lui. Kơkuh. Kơkuh bơnê. Bơnê. Apinh iĕm hơoei. Apinh iĕm hơoei. Bơnê kuh kơ đĭ đăng khul bơngai lui, bơ̆n pơkong kơ puăn hơgrop druh dăm jơ 'nâu keh đang, pơjao bơngai wei jơ. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei tơdrong pơkong kư̆m keh đang. Thoi inh khan hei, jơ 'nâu rŏ lăng buăl buăl 'nhŏng oh kư̆m wă kơ đei tơmam lăng jơ̆ng ti, bơ̆n pơma kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn khan quà 'nâu. Mă lei apinh tơdrong nat, gô năr sŏng sa tơ pơlei, 'nhŏng oh buăl buăl wă đei tơmam lăng jơ̆ng ti noh bơ̆n hơmet tơ hnam đĕch. Lăm jơ 'nâu apinh tang măt lăm hnam kŭm Plei Bơdôr bơ̆n 'nâu đei ăn tơmam păng nơ̆r hơkat pŭn hiôk, apinh puăn hơgrop iĕm iung. Puăn hơgrop iĕm iung. Apinh mih Lui hăm Nhih. Lăm jơ 'nâu kư̆m đei nơ̆r bơnê, inh apinh puăn hơgrop druh dăm, lu druh dăm noh tŏk tơ kơpơ̆ng 'nâu. Hăm puăn grop gah mĕ ƀă kư̆m lei lăi mơ̆n. Na kư̆m đei nơ̆r bơnê kơnh ƀok Lui. Apinh iĕm chĕp pơkao iĕm noh tŏk tơ hơnăp 'nâu, lu mĕ ƀă dai tŏk lăng kon hơ'lơ̆p bơ̆n 'bơ̆t hơyơ nah dai dơ̆ng 'bơ̆t rŏng thoi ei. Apinh mĕ ƀă kư̆m wăng iung tŏk tơ âu. Tŏk, tŏk, iĕm tŏk. Apinh mĕ ƀă kư̆m dai tŏk đơ̆ng rŏng sư nah, kon hơ'lơ̆p bơ̆n 'bơ̆t hơnih hơyơ nah bơ̆n dơ̆ng 'bơ̆t rŏng sư dai. Na jơ 'nâu bơ̆n rĭ hơdai, hơdai jê̆ băl dâu hloi. Rĭ hơdai tơ'bơ̆p băl dâu, huay bă thoi bơ̆n dơ̆ng nah hei bơih. Lei khul phiăn trĕng lăng hăm, hăm ưh, mă huay bơih inh jao bơngai. Jơ 'nâu apinh ƀok Lui đei nơ̆r bơnê kơ 'nhŏng oh khul bơngai lui bơ̆n đei hơkŭm hơdai lăm jơ 'nâu. Apinh kuh bơnê ư-ang Kră Yang Ƀok Kei-Dei Ƀă tơm, wei rong chăp tơdrong arih đĭ đăng lu bơ̆n. Na tang măt hngam pah hnam dơnŏ puăn hơgrop kon hơ'lơ̆p lu nhôn. Apinh yom kuh kơ 'bok bơtho, thoi bơtho, apinh yom kuh kơ kră hnam yang lăm hnam kŭm, kră hnam yang lăm pơlei. Apinh yom kuh kơ khul hơri, khul reh brŏ. Apinh yom kuh kơ hngam pah hnam dơnŏ, 'nhŏng oh 'bar pah, hngam pah lăm jơ 'nâu. Tang măt apinh bơnê đơ̆ng kră hnam yang lăm pơlei, kră hnam yang lăm hnam kŭm, kŭm đei hiôk tơ'bơ̆p đơ̆ng blŭng a đơ̆ng 'bar mơnuh truh tơ hơkơt kon hơ'lơ̆p lu nhôn. Kŭm apinh bơnê lu 'bok bơtho đei hơkơt 'Bok Kei-Dei oei hơdai truh tơ lăm jơ 'nâu pơkong pơkeh đang lăm puăn hơgrop kon hơ'lơ̆p lu nhôn jơ 'nâu. Đei hngơ̆m lu nhôn chơt hiôk ưh đei bă tơmam kiơ 'bôh lu bơ̆n, 'bok bơtho, kră hnam yang lăm hnam kŭm, kră hnam yang pơlei hŭt jơ năr. Năm pơkeh pơkong, na nhôn kŭm ưh băt đei tơmam kiơ 'mong ăn, hơpơi 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Tuh ăn jơhngơ̆m pran, hiĕm akâu đơ̆ng 'bok bơtho hnam dơnŏ kon hơ'lơ̆p, lu bơngai bơ̆ jang, wă chông hnhăk bơngai lui roi wă 'lŏ, wă ư-ang 'Bok Kei-Dei. Na lăm jơ 'nâu hơtuch kơ wă nơ̆r hơtuch, apinh roi tơbăt kơ lu 'nhŏng oh. Hngam pah mă pơma, jăn pơma chung mă 'bar pah wă khan, lăm riêng nhôn wă khan đĭ đăng. Hơbŏ kư̆m lei lăi thoi 'nâu nhôn ưh đei mă 'nu hơdai. Đang jơh kŭm mă ăn đak kơmah blah bơlơ̆m kră khan bơ̆n năm ngôi hơdai, nhă đak hơdai chơt hiôk hnam nŏ. Rim lu nhôn kiơ̆ kơ đei pơdrơ̆ng song đơ̆ng kră hnam yang, bơngai lui, 'nhŏng oh, wă kơ bơ̆n năm kiơ̆ hơdai, ngôi hơdai tơ hnam nŏ. Nơnâu tơ'blŏk, tang ăn hnam nŏ đĭ tơ ei, bơnê 'Bok Kei-Dei jao kơ bơngai chĕp jơ. Apinh lu iĕm brŏk tơ hơnih. Bơ̆n wă pơtôch lăm jơ bơ̆n hơkŭm, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong bơ̆n kŭm kuh kơ Sư đơ̆ng jơ blŭng a truh keh đang hăm tơdrong rơnŭk rơnua chơt hiôk. Na lăm jơ 'nâu bơ̆n kŭm tai đei kơtơ̆ng nơ̆r tang măt hngam tŏ hnam dơnŏ păng puăn grop druh dăm đei kŭm lăm jơ 'nâu đei nơ̆r bơnê. Bơ̆n kŭm ling lang wă kơ 'Bok Kei-Dei chông hnhăk đĭ đăng kơ lu bơ̆n, tơdrong lui kuh kơ 'Bok Kei-Dei đĭ chăl arih. Na bơ̆n pơtôch lăm jơ bơ̆n hơkŭm, bơ̆n krao khan hơdai kiơ̆ Kră Yang bơtho. Hơri mơ̆ng brŏ re bơ̆n hơri Haleluya. Krao khan kat pŭn hiôk kơnh 'bok bơtho Uyên. Apinh đĭ đăng bơ̆n iung, bơ̆n krao khan hơdai kiơ̆ Kră Yang. Apinh đĭ đăng bơ̆n iung. Pôm hngơ̆m đon bơ̆n krao khan hơdai. Ơ 'Bă lu nhôn mă oei kơpal plĕnh ti. Ăn hơnăn Ih jing ư-ang, ăn kơdih char Ih tĕnh truh, ăn tơdrong tơchĕng Ih gơh jing, mă tơteh âu kư̆m thoi tơ plĕnh ti. Apinh Ih ăn kơ nhôn đei sŏng sa mah rim năr. Apinh Ih 'nĕ jơyơ kơ nhôn, thoi nhôn ưh kơ jơyơ kơ đe pơjai păng nhôn. Apinh Ih 'nĕ ăn nhôn lui kơ đe pơlŭng. Apinh Ih dŏng pơklaih tơdrong kơnê̆. Klih kơdih char Ih, tơdrong mơsêh mơyang Ih, tơdrong 'lơ̆ng rŏ Ih, oei tơ Ih ling lang. Amen. Kră Yang mă arih ling lang oei kơpal plĕnh ti. Pơi apinh anăn Yang 'Bă Ih 'bĕnh tơdrong 'mêm, Yang Kon Ih mơnat bơih tơdrong yoch nhôn. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih oei hơdai wei lăng chông hơnhăk đĭ đăng kon Ih. Mă loi jơ 'nâu puăn hơgrop hơdruh tơdăm, pơkong pơgơ̆p ăn jing oei 'nhŏm 'nao. Ih oei hơdai, Ih wei lăng, Ih pơgơ̆r chông hơnhăk tơdrong arih sư băt chu yom dih băl. Tơdrong arih đei chơt hiôk 'lơ̆ng rŏ, lơ bơngai 'bôh 'nâu bơih trŏ kon Ih. Ư-ang anăn Ih đơ̆ng năr 'nâu dĭng truh kơ năr Kră Yang Yêsu Krist iŏk nhôn dơ̆ng. Amen. Bơnê. Tơdrong kŭm bơ̆n keh đang, jơ 'nâu inh kư̆m tai pơjao kơ puăn hơgrop 'nâu, đei tơdrong thoi yơ liơ jơ 'nâu inh jao kơ iĕm bơih, tơdrong kŭm bơ̆n keh.